Shvngbe kaq svng pv̀mrà dèni tá lún shvlv́m shiqshv̀nlv́m dang taq nø lóngzø̀ng vjú vl we dang yudaq pèdaq kà taqkèní Zingiber officinale wae. Dèni nø lóngzø̀ng vjú vl we dang tiqdóngcè dvtit tvlelv́m íe. Lóngzø̀ng svng mvshøng we vsvng nø màvl gvzà gvm nø wemvtaq góng shiqshv̀nlv́m dang gø vjú vl we kaq svng shá lúnshìe. Lóngzø̀ng nø vsvng tiq gǿò shvwi nònggùn vl zv́l ràe. Hí tv́n dvjù vpo we kaq svng gø dvbānā lúnòe. V́mshø̀ shv́nge nv̀mbøng tú we pvwá za we svng gø dvbānā lúnòe. Lóngzø̀ng angtìí nǿnggøp choqshì ke naqtú za we svng gø dvbāne. Dukgwi nvng zø̀ng nø za we vnā yogarì svng gø dvbānā lúnòe. Shvwi vdòng taq vl we goletrosrì svng shvyóm marae. V́mpà v́m neshì dvzv́l nø nònggùn zì gvbà tiqpv̀n gø íe. Puqkè vdòng rám za we vnārì kaq svng gø dvbānā lúnò we íe. Híciq orciq za we vnārì svng gø nvrø̀m yoga za dvzv́l we shvwi vdòng taq shvwi angke mvílv́m dvpvt vgv́m màe. Zìwàlv́m dang lóngzø̀ng tiqke svng tìshu tìgok nvng gønshú dá ngí pungwà mvnit dv́ngte zønò nìnø lóngzø̀ng zøntì svng lúnshì bǿì. Lóngzø̀ng svng vzvtnò nø tiqyv́ng zángò nø 15 mvnit dv́ngte dvteò nìnø lóngzø̀ng dvtetì svng lúnshì bǿì we íe. Zǿmdv̀ng we dang nø rà nìnø rà dø zǿmdv̀ng we íe. Lóngzø̀ng yv́ng vbá we dvtrì nø Tabini, Felindrin, Kinchane, Sesquirabin, Zinjibarin, Sinuli, Sitro, Poniu, Liniu, Risin, Risin, Jinjaru nvng gvcì dvtrì vbá we íe. Wedø í rvt nø shóngshø̀ng we pème ma vdèò góng shiqshv̀nlv́m dang svng lúnlv́m dvpvt dvpǿ yòr dø lúnshì we dang svng dvzaqshàì wang nø dvtit tvle we kà yayv́ng na lòe. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà